Tutau, tutau el mo er kemiu el rokui el kuk mo sebechemiu el tune in el mei er tiang. Tokubets el program er a TMC, e kid el rokui a ulerrenges er a ikal merekong el eru el sandei a Ministry er a Agriculture, Fisheries and Environment. A ngiluu el chelecha el buil e mei e kuk mesaod a ikel kuk ngerechelir er a kabelment er kid me a beluad me a klengar er kid. Me aki ulemuchel el ometeterir tirke el ngalek el mla er tia el obengkel a Minister el ngar er a Environment. E sel mlo merek el sandei, kede kuk ulebengterir a rechad er a sers. El chad tirka el ngar tiang, sel Department er a Fisheries er a Ministry. Me a ungil tutau el mer ngak a Percy me a Teddy Ralbuil. Di soak el mo rullii er a tutau er a uchei er a Presbytery er a Olbiil tirkang, a di telkib el mo introduce er tir el uasei tirka a ngar er a ngerechelir. Ngka el ngar er a bita er ngak a Percy Bitoch Rechelluul. Ka dodengelii ngka a specialist er a tekoi er a fisheries er a Ministry. E ngike el kekerei el chad el ngar er a belngel a Divan Ongrung. Ka dirrek el acting chief er a aquaculture. E ngike el ngar er sel kuk er a mong a Fabio Siksei. Siksei. E ngike el acting chief er a coastal fisheries. Me a ungil tutau el mer ngii el Teddy. Tutau. A kumdasu e ng klou a belkul el orrenges er tir a rechad el oungerachel er kid er a tekoi er a, kuk tekoi er a omenged. Me a lengar er ngii a bebil er a taem e ng meeting e ng kede smaod. Me a lengar er ngii a usbechelled e kede mo medengei el uasei kede mo er a rua ta. Kumdasu e sei a mle kora mission er a minister. Kede mekerang e mo medengei el uasei mekerang a dousbech a mission er a government, mekerang a dousbech a techall me a rokui el tekoi el mo. Ak kmal mereng a suliu el Teddy el mo sebechemiu el kuk ousbech er a TMC. Me ak kmal ungil a rengmam el nguu tia el techall e ousbech er tia kid el Olbiil e kuk mesa ika kid el ngerachel er a government er kid el mo er a rokui el chad el tir a semeriar er a tekoi er a omenged er a beluu er a Belau. Lmuut el omtechei er a TMC, mereng a suliu el Teddy, me a ungil tutau el mer kid el rokui. E di klou a medengei er ngak e a Vito a, e di kuk se di ngklel er kau. Te oureor el melekoi er a nguu tia el techall el siobai er tirka el teru el rubak, e de, el uasei ngera a mle moktek er kid er a ta el sikang. Uaisei. Kmal mesulang er a bo er a idung, e mesulang a TMC dirrek el host er kemam er chelecha el tutau, e dirrek el kmal mereng a suliu er tirke el kuk bo lsebechir el tune in er chelecha el tutau el orrenges er kid. A tia el talk show er a Bureau of Fisheries, ng kmal omtechei er a Bureau of Fisheries, e ngka el ngar er a klisichek a Divan Ongrung, ngka a acting chief er a aquaculture, e ngike el ngar er a bita er ngii a Fabio Siksei, ngka a acting chief er a coastal fisheries. A Bureau er kid er a bo er a idung a ngar er ngii a kldei el division er ngii, ngar er ngii a chimo el division er a oceanic, tirke el kuk ngar er a tuna me a. Ngike el mlo diak el mei, a mla mei er a uchei, e di ng, e le kemam a kuk di mo kora mesaod a ikel ureor er a aquaculture, a tekoi er a sers er a ngikel me a kim, me a tekoi er a coastal, a ikel kuk ureor el loruul a coastal. A rua tekoi er a, tirka mo smaod a ikel urerir. Ak di mereng a sulem el meskemam er tia el me a ki mei e kuk mo mesaod a urerir el mo er a rechad er a beluu, e dirrek el ouchais er tir el uasei ngera kuk ki bla meruul, e ngera sebecham el odars el ngeso el mo er a rechad er a sers er a Belau er a sers er a ngikel me a sers er a kim, me a rechad er a omenged el dirrek el ultuil er a ta el tekoi er a omenged e mesiou a delengcheklir me a urerir. Me a le uaisei e bo kbo er tia el techall tirka el mo kbo el. E bla domuchel er kau e Fabio. Kede rullii me kede kora di conversation, me a lsekum ng mo er ngii a kerik e di interrupt e kuker. Di a ta el sikang, me a le kid a ngar er a Kmal mesulang e rubak, a kot e di bo, se kuk soiseb el ua lurerel a Bureau of Fisheries. El ngii a ngerachel el explore, mesuub, develop a tekoi er a fisheries, manage a tekoi er a fisheries er kid er a beluu er a Belau. E kemam er a kuk division er a coastal fisheries a kuk oureor el kede omes a ikal teletelel a omenged, me a ikal ildisel a ngikel, me a ikal level er kid. E kuk omes a se ngera kora teletael el bo dokiu ngii, e ng sebeched el melemolem el ousbech a ikal resources er kid el diak el bo lekiei. A dirrek el tekoi er a permitting, a ikel ua export, a obis er kid a dirrek el ngar er ngii se kid el marine export declaration, me ng kede dirrek el inspect, e di ke clear a ikel products, el marine products el kid a mo export. El either ng di kall, me a lechub e ng kuk tekoi er a omesuub, a lechub e ng oterul er a aquarium industry. Dirrek el kid a kuk ikel rokui el omesuub er a daob. A obis er kid a review e kid el research applications, el uasei tirka te ngerang el omesuub a bo loruul er ngii, o ngerang a teletelel, e mo er ker, e dirrek el oureor el obengkel aika el state el uasei, tia kid el chad a mle, el me register, apply research permit el kirel tia kid, me sel kuk lebo er a state, a state a dirrek el kuk research el dirrek el issue ikel permit er tir. Dirrek el tekoi er a fisheries development, e le ng ngar er ngii se kid el kora mle klou el ureor, tir a rak a mla me mo el uasei, kede mo move er a rechad er a omenged el mo diak de sal ngar er a chei er ngka el ngikel er a remel, e kuk mo focus ngike el dudung pel a check me a lechub e ngka el ngikel er a ngeuaol, e te oba el omeka er a ua tourist me a oterul. Me ng ki kuk olengeseu er a rechad er a omenged er a teletelel a training, dongu er a omenged, aike el ebo el dodulu el uasei fish aggregating device. Aike kid a obis a kuk oureor el obengterir a ikel state, e mo survey, e construct, e deploy aike kid el FAD. Support er tirke kid el chad er a omenged. So, aike kid a kuk kora di kedeb el omesodel a ikel ureor el doruul er a sel Division er a Coastal Fisheries. Tirke el part er a urered a se kid el collect a data er a omenged. El mo er a taem er a ta el chad er a omenged, a lechub e kede mo er aike el fish market, e collect a data. Aike el diak el, bebil er a taem el chad er a omenged a mo tirir el uasei ng diak ki mo ouchais e kemiu, e kom a meruul ousbech, e mo ua kuk meruul a tekoi er a omenged e mo mekngit er kemam. Di soad el mo techellir el uasei ke bai ki mo ousbech el mo sebecham el ungil el uasei ngera ikel ngeseu el kid a kired el provide me a lechub e ng management measures el kirel ngka el omenged el ensure el uasei a rechad, kid a rechad er a Belau, tirke el chad er a omenged el tuu ngka el resource a continue benefit from the resource. E dirrek el me a kuk tekoi er a develop er a marketing, me a lechub e ng oterul ngka el ngikel, e kede mo medengei el kmo te ua tirke el chad er a omenged el kuk kmal di chad er a, tia kid el bedengel a omenged. Me a kuk sel ngar er ngii a restaurant, a ngar er a klou el osiik a, a ngar er a klou el cheled, ng ngikel, e kede medengei, o, tirka tirke el chad er a omenged el kired el mo dodulu el obengterir. So, ng ngar er ngii sei kid el kuk bita el side er a sel urerem el kede collect a data el kirel sei kid. So, di mo. Ia, se. Ng kmal di kuk er a. Question er a ko, se aika el rokui el, aika bebil er a taem kede mesterir a intern el me mesuub a ngerang. Ua diak er a Siabal el ngar, te ua se tirka el me mesuub a marine el ngar er a ker. Aike ng uriul a permit er ngii. Uaisei. Se ikel rokui, sel uchei er a lemei e te kirel ngar er ngii a application. Kede medengei el uasei ngera te mo mesuub er a, se tia me te ungil application e mo uasei ngera el omesuub el bo loruul er ngii. A lsekum a ngar er ngii a chad er a Belau a lechub e ng obis er a Belau el ureor el obengterir, te uasei aki mo oureor el obengkel a ngar er a obis, tirka kid, e aki mo meruul tir, a lsekum ng kuk ngar er ngii a collect el samples. E aki bo mcollect. E sel after sei, ng dirrek el ngar er ngii a se, ngar er ngii a report. Sel bo lemerek sel report, a report a ngar er ngii a kirel a copy er ngii el mer a obis er a. Ngike el report a mer kid. Ke ng di tirke el rokui a di soak el, a kumdasu a bek el chad a kirir el mo understand er a tekoi er a data. Chelecha el beluulechad e kede omuchel. Ng kired el mo medengei el uasei ngerang, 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 ngikel er a kereker a kmal bla de deplete er ngii me kired el slow it down e kuk mo er a. Me a question er ngak a uasei, se er a le ng mla mo 5, 4, 5 years er a, te mla diak me export a ngii di el fish. Kam kora ochotii a klungiolel sei. Ngar er ngii a klungiolel, ngar er ngii a klungtil. Ng mla mo betok a ngikel, ng dirrek el climate change a tekoi er a ngikel. Kam kora ochotii a kora overview er kau el kirel tia kid. Since a kmal main subject er kid a di el sebeched el oldurokl a ngkled el mo er a outside. So, ng ngar er ngii a, ng dirrek a kora mlo mesuub el se ng mla lmuut el mo betok a ngikel. Ng di ng bai ngar er ngii a se a mesuub el se ng dirrek el melemolem el mera el mo mekesai a ngikel. Ng di sel soad el mo uaisei er ngii a sel ngikel el bla de stop er ngii el oltobed er ngii, se di 7% er a tia el ngikel el remurt er a chelsel a beluu er a Belau. Kmal, even though kede mle stop er ngii, ng di we still have that 93% el kired local consumers. Oh. Bai kid a mengat tia el ngikel. Oh, I see. Ngera, omo, if I may. Ngera ko er a recommendation er kemiu el uase kede mekerang el e tia a chimo er a ikel kot el meklou el resource er kid e, per se. E kede ko, a ikel ko 93% er a rechad a ousbech er ngii. Ng kuk ngar er ngii a mend el mo er a rokui el chad el omes er kid el uase, mekerang e kede conserve er ngka el tekoi me ng continue. Diak de deplete er ngii er a mereched er a 10 years, 20 years. Ngera ko er a plan er kemiu er a So, a kot e ng diak el di el, yes, a tekoi er a omenged a dirrek el uchul me ng mo mekesang a ngikel. Di dirrek el kired el mo medengei el uase a beluulechad a di mera el mo ngar er ngii a ikel introducing impacts er a climate change. Ikel kuk me a dudul el uase habitat degradation. Ng mle ungil tia el melekesokl, e mla change a daob me a kleald me a mla mo diak el ungil me a ngikel a dirrek el kuk mla er a Oreor el mo er a Beliliou, mo er ngii. El bo er ngii a omesub. Development a change er a, ng di di el kuk omesub el mla meruul a uase tel sel de manage a fisheries e ng diak di dongesem er a basio. Ng dirrek el ngar er ngii a sebeched el ngar er ngii a size limit, omesub el mla sei. A kesengil at least e bsa techellel ngar er ngii el edei el taem el omechell. E ngii a sebechel el ua el maintain er a ildisel. A lsekum ng soad a lebo el betok, e ng kired el kuk me a increase er ngii el size er ngii el mo four, ng five el taem el omechell, e ngii a mo betok. Ng di kesengil e sei el edei el taem el omechell, e ngii a ua el kora di maintain er a ildisel. A uldurech me ng dirrek el diak de sal mes a el uase ng kmal mera el mo betok a ngikel. A bebil a ikel size limit, for example, a ua tiau. E sel ngar er a llach er chelechang a se 12 inches. E ngii a kuk mla tobed a beches el omesub er a se ng diak. Se kired el telkib el ongesechii. 15 inches. Me a lebo 16 inches. So, ng ngar er ngii a Sa a kora omenged el kirel a tia el mei el 10 inches e lak mo mes. Me a ua kora mlai, a kora mlai a se kirel 10 to 12 inches, e ng di se ng di bo mla kuk ngar er ngii, e kora el ng diak bere, e ta, e di. E bai se ng diak a tekoi el di. Kuk understanding er a A di, soak el story, me ta el ki bo er a, mo ngerang el kemam me a minister er kemam, me a bebil er a minister, se te dirrek el uase, "Ei, ngka," me a minister a mla uase, "Diak, ngilai a kekerei el kirel release er ngii." E ki ua ngera, a keled a ngar er a cheled. Ng di ng mera el a keled a ngar er a cheled, ng kirel. A lsekum kede mla mo dirrek el uase, tia kid a teletael el dokiu ngii. Mo meketeket el dokiu. Dousbech, e ngii kid el, a lsekum ng kekerei e doutekangel el release er ngii. Ngar er ngii a ureor er chelecha el ngii kid el Marine Protection Act, sei kid a ua el kora, a ngerang, sorry. Te mla el manage er a tekoi er a fisheries, so, based er ngii kid el kuk beches el omesub el mla tuobed, te ngar er ngii kid el amendments el te try el mengetmokl, a se me de amend er ngka el llach, ng dirrek el kmal mengetmokl a bebil er ngii. Me a kired el change el dirrek. And then, of course, ng kmal kired el oureor el mo er tir a rechad el omenged el ng tir a me a ousbech er ngka el resource. And so, aki melemolem el ngar er ngii a kuk ua, ki bla meruul el FAD working group, el kuk tirke el chad el omenged el blo el ngar er a, aika el, aki mdak el omenged. And then, aki mera el ngar er ngii a chad me a chelecha el omekedong aika el state. El mera el create er kid el full time fishers el me a teletelel a omenged el ngar er ngii. Mo sebeched el sel dosaod a manage resources e kede involve er tirke kid el chad el tir a mera el ultuil el ngar. Ia, kmal mesulang, Oreng. Ia, te mo er a Divan, e ke mesaod er a Aquaculture, me ng kmo kora smodii a teletelel a urerem, e me a sebeched e de kora conversation. Yes. Ng sola e Rubak. Kau me a kuk urerem, aki meruul a ikal ua concentrate a ua game me a ngikel. Aki meruul a ua sales er a game me a sales er a ngikel. Tial, aki omes a ikel kora mo ngesonges, e melasem el se mekerang e mekerang el lmuut el, el receive, lmuut el melalem el ng meral mo dongem er a beluad. Se kid a kora osengel a kora dousbech er ngii el tekoi el ngaseng food security a obis er kemam. Betok el sales a ki bla, a ki me a ki bla meruul er a Belau, a ngikel a derestang el ng mo er a ikel basio el ki mla, ikal sales er a ngikel, a tial debel a mekngit me a ikal ngikel a mo mad, mo kloralm er ngii. E se dirrek el mlo ua a issue el omes er ngii, a se ikal rabbit fish, ua meas me a klsebuul a di mo kloralm me ng kai mekmang. A ki bla omes er a aol, a milkfish. Ng tul bedengel a rolel a milkfish a se ousbech er ngii el odoim, me se ousbech er ngii el uaol. Uaol er a ikal bilas el mengerei er a ikrel. Se ko a klou el, te ko bla olengit a rechad er a tir a lomengerei, me se ousbech a uaol. Ta kai a lolsiseb er a ikrel. Fingerlings. Ta kai a lolsiseb er a ikrel. Me aki ko ulemes er ngii, mla oker a rechad er a beluu, e se ng, tia dirrek el kmal ungil odoim, me ungil a techel ngikel. Aki te ng tumd e ng di ungil a techel. E klou survival rate er ngii er a donguu el lousers er ngii, loucharm er ngii. E ng kora, a ikal bebil er a ngikel. Kora mla ta el kumais el visit a ikel bebil er a beluu. Te mekeruul a temekai, mekeruul a tiau, mekeruul a aikang a roid er a osenged. Ua tiau me a temekai. Ak kora omdasu el se me ul, kede omes er tir, tir di meruul a ngar er a 1 million tiau el mo meklou, e di mo duldulir, or something like that. Aikang, ng ngar er ngii a kora osengel a ministry el bedul isei. A kora orrenges er ngii, e kede ngar er a kual e ng population a mera el mo klou. A kerker er kid a di osisiu a klungel. Kede replenish er ngii, kede order er ngii er a outside. Ng di kumdasu el aquaculture a ngar er sei kid el part. Ngera kora osengel el kirel aikei kid. Kmal agree er kau, tekoi er a. Ng mla mo sebechel el mo er a market. E mo er a tekoi el mla mo available. Se el export er ngii el mo er a other. So, A le di kora mo smodii sel tiau me a temekai, e kora melekoi er ngii el rua iduk. A tiau me a temekai a one aikel mle species el ki meruul er ngii er a. Aki mlo metik el ngii el telkib el kora mlo chuid el meringel e ng kelel a dirrek el kired el osiik a kelel. Kede omeka el ikal ngikel, kede olab a ngikel el omeka ikel kora waste er a fish market, me a lechub e ng ki omechar er a PITI ikel kora techel a ikel. Ng mlo telkib el meringel er a, me a rechedemam a omuked e mengereir a kelel, ng mlo meringel a urerel sei kid el skel a kelel. E beluad a diak el sal betok aikel dula se ng trash fish, a bebil er a rua beluu er a Ngebuked, betok aikel dula el kmo ng trash fish, ikel ngikel el sebeched el omeka a charm el ng. Ngar er a fish market e mla mo overstock me a lechub e ng kora waste me kede mong e mla. O, e me kede me omeka. E le sei kid a kora mlo, e ki mle meruul, e ki mle dirrek el mle release a bebil el mo er a ikal bebil er a MPA er a Belau. E ki mle melasem el dirrek el melemolem el omes aikel mo release er a, temekai el release er a Oreor, e mla mo meringel el. El Oreor a mla mo kora betok aikei kid el llechul aikal chelebacheb me aikal mlo meringel er kemam me a kim. Me a ki bai oureor el obengkel a bebil er a beluu e me, e release a temekai me a tiau er tir. E le aki dirrek el mla oureor, e le aki omekeroul a meas me a klsebuul, e dirrek el mla release a bebil er a meas me a klsebuul er a bebil er a beluu er a Ngeaur. Hello? A Ngardmau. Ng ngar er ngii a project er ngii. Oi, ongoing. Me ng aki a teblo el ngar er a hatchery. Ng release er a ua, e le dirrek el meruul a promote a farming. A me el ureram er a bo ngai dung a ngar er ngii a teblo el hatchery el ngar er a obis er kid er a Resource. E kid el teblo el hatchery a meruul a ngais, a meruul a arb, aikel toseng tane, ng seedling, a lechub e kede sel. Ng di ua doruul aikal tane er a bukau me a brak. Ng di ua meruul a tane er a ngikel el mo er a sers, le ki mo osiik a rolel a kora promotion er a aquaculture er a beluu er a Belau. Le ngar er ngii a techall el sebeched el mo er ngii el ureor. Aki me a bla domes er ngii me ng mo expand el mo er ngii. E le kede try el osiik a rolel a ngeso me a kede mei a sueleb a Minister a Victor me a tingkal president er kid er a Whipps, te kmal olengeseu er a obis el kirel kid el kora a promotion er a aquaculture. Me ng ngar er ngii a ureor el mera el osiik a rolel el kmo se mekera a deluut el kilungii a sers er a ngikel. E domes aikel ngikel el telkib el kora ngar er ngii a techelled el mo er ngii. Ua meas me a klsebuul, e tia a mo mekat el telkib el meringel a urerel. Ousbech a ungil facility, me a ungil experts, me a kelel a feed a dirrek el kired el melai a ungil feed er a bebil er a beluu el mei e ng diak sebeched el di ngar er a Belau e. Me aika kid el species el kora sebeched el dua se ng relevant el mei er kid el ua remrum, me a molech, me aika kid el aol, me a meas me a klsebuul, telkib a beot er kid a manage. O sebeched el di meklel er a Huriping, Taiwan el mei el aika kid el powder, e omekang. E ngii a mengaium de dirrek, me kede, a dengar er a part e ng sebechel mengaium, me ng diak di desal di omekar a bek el taem. Sekum ak interested el mo, kora omekall el mo er a Ngiwal, ngar er ngii a kumes er ngii el kora kekerei. Sekum ngar er ngii a ngar er sei. Sekum te ngar er ngii a rechad el orrenges er kid, e semeriar tia kid el tekoi el mo mekerang. Kede kora obis er kau. Bang kora other three sei kid el teletael a ta te ngar er ngii a other sei kid el kora interested. Sei kid el apply, a sers a mla sei kid el water use rate er a beluu. Kora ua apply list through a state, me ng tobed a letter er a governor el mei er a obis el. E aki tobed el eko el survey er a basio. E mesa ka se ng sebechel ungil, ng sebechel mlo sers er ngii. Tung kede ngar er a, me di sel se tia kid a sorir mo mla mo. Yes. Ito through the state government first. E tir kemiu a... Rubak me dik, dirrek el ngar er ngii a mla mo kldmokl el through a se ng aquaculture siting guideline. Se dulu el nguu er a PALARIS me a bebil a partner er kid, a ua tele Nature Conservancy. El mlo collect a bek el bedengel a data, tiang kmeed er a rael, ikel rolel a earth, me a ngar er a delechel, kmeed er a tourist site, kmeed er a basio el ngar er ngii a rechad, ngar er a earth er ngii, ngar er a... Te mlo doktak a ikakid e mlo kongei a se, me ikel dodurosang conditions el ngikel me a baki me a optimum conditions el lousbech el to grow well. And then ng mlo mo kldmokl se kid el aquaculture siting guideline, me ng ngar er ngii a ongolol a ikakid el ungil basio el dosers er a kim er ngii, o sers er a ngikel er ngii el meliuekl er a Belau. Se dirrek el me a rechad, a ngar er ngii a rechad el kora interested el mo sers, se el omes er ngii. Er a uchei er a rebol a blem dirrek el kora ngosuir a se, o, a lsekum ak ngar er a Imeliik, e tia kid el basio, ngii el kusers er ngii, a lsekum ak kuk soak el kusers er a kim me a ngikel er a uchei er a rebol. O, subil mo ungil mo. E se already ngar er ngii a mla tuobed, me sel kuk bo er a state office el dulii. Ak kora omes er tia kid el siting guideline, e tia kid a ikel basio, se me kuk kusers er tia. Already ngar er ngii a list er ngii er a throughout er a Belau. Kuk ngar er a beluam e soam el interested, ngar er ngii sei kid el available. Kuk tia kid a dorael el mo tutkang e di basio. Ousbech already da. Ka me, e keriil tia. Ng kora kmal big issue e. Ng mla mo betok el di kora mla er a Olbiil er a Kelulau a fail, e kora mla er a Olbiil er a Kelulau a fail. A tekoi er a government. 20 el rak er a de kansul er a. Kede, a data el mo tuobed, a sekum kede open er ngii, 93% er ngii a mad er ngii a, se kid a soad el mad er ngii. Ng ngar er ngii sei kid sei kid el omesuub el blo er a Pea Creek. Me se, ak meduk mla telkib el ma, kora mo betok, ng di dirkak el bo er sel level el betok el sebeched el open. Aia, ma mla continue el mera el mo diak. A tekoi er a fisheries, a diak el sebeched el di meruul aika el llach e diak de enforce. Me a bedul a ki dirrek el se ng mekera ki melisiich er a tekoi er a reram le mo er tir a ua other Fish and Wildlife. Like a state el melisiich er a se kid el tekoi er a enforcement. E se de ber a Belau, de a loka tia se ng kuk tia kid el, te locha kemais a ta rokui el chad el omenged er a Oreor a mei, a bek me a rechad a ngar er ngii a toir me kuk mo, a remengkar a mo er tia kid, e tir a kuk ngar er ngii a ta, e ke... te di melemolem a ngar er ngii. E sel Te retire er a Belau. Lomul e open, e omul e open. Ng kekerei, se te retire er a Belau. Te ngar er a er tir el mol, el mol buil. Instead er a mengkar a rengar er a, e kede mengkar a basio. Ng diak a remo er a tia kid el 6 months. Sel kuk open tia kid a kuk ngera osisiu el kirel se kid el process er a tia el kuk study er a Ngebard el dolul? Kasu ngera ungil a temel? Ng di, ng dirrek el ungil a domul aike el basio, le ngar er ngii aike el basio el klou a ultutelel el mo er a sel bo el temel el omechell e ng ngar er ngii el, a dirrek el kuk ngar er ngii a basio el mo er ngii e ng ngar er ngii aike el mo er a... So, example a ua ta el beluu er a Oreor, a mla meruul se kid el fisheries management plan er tir. Tir a dirrek el kuk mong, tir a rechad er a omenged er a Oreor, e me mlo oltirakl kid el basio el uasei a kid a ungil. Ngar er ngii a taem el domuked a mebudel, ngar er ngii a taem el donatio, ngar er ngii a taem el do... Taem el dukto, tia kid a ta er a basio el sebeched el osmerii. Besides er a ua ngii a rak, e ng ngar er ngii aike el bebil a basio el dirrek el kired el mo omes a basio. Ng ngar er ngii a mo er a data el burses. Uasei ng ungil domulak el mo, ng ungil domulak el ngikel. Ng di kid el a sel. Ng mla mo klou, ng mla mo diak sel. Le a ngar er ngii sel dulu a se ng spillover effect, kede klou sel tia el basio. E ke ngar er a sel tia el mla mo meklou, sel tia el melai. Ng di ng kid el MPA a dodengei el kmo se ng ngar er ngii a dirrek el sel ua el meklou, ng mla mo tobed er tia el, me a mo smes er a basio. Ng di ng kirel ngar er ngii a kid el kuk size limit, te ngar er a ngklel el bedengel a management measure. Le ng sel uasei, ng diak a dolai er ngii el mo lmuut er ngka el dirkak el bo el. Mas examination of both. Oo. So, ng diak sel uasei, ng kuk di MPA a lechub e ng kirel el dmak, a lechub e ng kirel a tekoi er a enforcement, me a osisechakl. Ng di omesubel el kora omobal uasei te, a ta er a omenged, te melemall a llach, te oltirakl a llach. Ak mle mengedecheduch er a rebebil er a omenged e, le ng ka silbedakl me ak kora di oker er a question. E te uasei ng diak el sal necessary el dolemall a llach. Ng di kede mla mo o a chad el mo er a eim. A ngar er a mong e, e te kuk di kesai el chad a mo er a eim, sel lemei, me a sel chad a mo er a eim, e te dul klou a ngikel er a. E te tobed a eim, te tir el rokui a klukuk e mo er a eim, me a debo te di mo deplete er sei. Ngar er a mo er a, how do we control those? E per se. Ng mla mo chad me a bilsengel me a menged er ngii me a domu er ngii. Ng mo diak el ua ngar er a mo ngar er ngii a rechad el menged. Sei a di mo rokui me a fish finder e smiik a ngikel e. Sei kede Ngar er ngii a taem e, er a bo er a idung ak mirruul er a on er a survey er a fish market, el Happy Fish Market. Ak kmal mlo mechas a renguk er tia el chad el omenged, te mera el oltirakl a llechul a. Tolta, tirke el mera el chad el omenged a oltirakl a llechul a omenged. Osisiu el taem e te oltirakl aike el llechul a Belau el kirel a size me a protection me a aike el area el dang kid a ngai. E tirka sel lemei, e te mei omon diak a mla data er a ikal. Me diak a kora ngikel el loit er a er tir el kora mekekerei. Tirka kora sel tir e te diak el melekoi, tirka el mla data er a sel lemei. Diak a mo la mekekerei, kom mla ikel mei. Bengal Fish Market a diak el mla mo part er tia el management. Sel mo undersize e diak lolai. Sel mo fishermen, tirka part er a management, oh, tia, tia. Di tia kid el kuk a ta el chad el mo nge. Tia diak di el happen el mo er a Tomenged, ng dirrek el a sers er a kim, a kim ruu, e ng betok a chad el dirrek el mo el tomall. Me ng klou a rubak er a beluu el mei el uasei a sesei a mla el temellii me a. Dirrek el kausbech er tia, dirrek el lo. Meklatk a chad er a beluu el uasei, lak bo molemall a sesei a rechad, a lsekum ng soam el ousers e bo mle a sesei me kuk mo mekerang a charmem el kim, e lak molemall er a. Le tang el chad el ousers a chad me ng omtemellii, dirrek el mo effect er kau. Ng klou a belkul a tia kid el tekoi el doruul er ngii. Me a rechad a mo understand er a moktek er kid. Diak dongol bus er a rechad, kede melatk er ngii el mo sebechir el kuk kerrekerengem, e ngak a omechar er kau, e tir a omechar er ngii er ngak. Sei kid a kede ko uasei a rechad er a omenged a basically ng diak tir a melemall er tiang. Bai, oi. E le ngar er ngii a example, ngar er a rubak el kede, a rechad er a omenged a mla mo ngar er a okeim, okeim. Ng uasei, ole, tia kmal di ua sodel obis er kau. Ng diak a sebechek el di mera el ko el kmo obis er kau el meruul a sel soak. E ngii a obis er tia el kerker, me ng medengei el kmo tia, obis er kuk teletelel a ngar er a, me a ngar er ngii a rolel me ke kid el kuk practice er ngii. And then ng kuk ngar er ngii el kuk ta er a chad er a omenged el uasei, Fabio, ke mekerang e mo stop er ngak el mo diak ku, ngak a kirek el, a ngalek a mera el skuul, kirel el uniform, kirel el omengur, ngar er ngii a dengki er a blik, kirek el harau. Ke mekerang e mo er ngak el kuk a ta sel ngar er a er ngii el ngii. E bo, aika el ngar er a, ke mekerang. Sel bebil a taem e kede mo, yes, ngar er ngii tia el telemellel, but ng ngerang temelemolem el uaisei. There is the bigger issue. Very same thing. Yeah. A lsekum ng illegal, ng illegal. Yeah, I see. Ng sei a kid el ta er ngii el uldasu. Yes, kede bo el civil society. Di lak bo molemall er a llach el support er a. Me kid a dirrek el kede mo osiik er a, se mekerang e ng suir ngka el chad el. Exactly. Oo. Me diak bo lolemall. Kuk ngar er ngii el, me a se ng alternative livelihood. Bebil a teletelel a omenged, mekerang e di ki mo user ngka el mo sebechem el olturk er ngka el ngelem el trip el ta er ngii. Me a lsekum sei kid a question er ngka, sebechem me a help er tirka. Se ng mekerang e kede help er kau, mo diak bo lolemall. Yes, sir. We will survive. Ka me kuk create kid el imong. El a ikel bebil a ko mes a rechad er a Okinawa especially. E te rullii a aquaculture el omekeroul a ngii el ua ikel dul kora. El a rechad er a Hong Kong a diak el sebechir el rullii a aquaculture er tir, le ng kekerei el rullii. Te di mo mechar er ngii. Ngar er ngii a omesuub el instead er a omekeroul a oruid el me a tiau me a ngerang. E kede kuk di mo mechar er a next door neighbor. Let's say kede mo er a Huiriping el mechar er a 1 million el kekerei el oruid. Every 6 months e kede ngar er ngii a kora omesuub el mla tekingir el ua instead er a build er a aquaculture e omeruul, e kede figure out el uasei a di dorael el mo mechar er ngii el bla lebekeruul, ngii el bla mo fingerlings. E de nguu el mei, di nguu el mo duldelii er a chelebuul. Me ng kirir tia el chelebuul el rokui e de nguu el sel chelebuul el me 3 months. Ngar er ngii a kora omesuub el kirel sei, me a lechub a ur el sebechel el, instead er a spend a temed el omekeroul e kede di mo mechar er ngii. Ngar er ngii a kora percent, ngar er ngii a kora out. Ngar er ngii a ko mes a ikel bebil er a beluu, e ng dirrek el ngar er ngii a, sei kid el tir, e ng diak el sebechir, e ng dirrek el tir a ngar er ngii. All they have to do a di mo mechar a fingerlings el mei el mo it. 6 months later, e ng. Tia ungil el uldasu er a rubak, ng di dirrek el kuk kora omesuub el mo kldmokl el kirel, me ng kired el mo meskemesang. Ng kired el kora cost benefit analysis el uasei. Ng di ng, le a kuk dirrek el ngar er ngii a kora uldasu el uasei kede mo mengeluolu el tekoi er a milkfish aquaculture. Maybe ng dirrek el sebeched el kuk mo export er ngka el fingerling el mo er a, maybe ng dirrek el, I'm sure ng kuk dirrek el sebeched el vice versa. Ng di ngar er ngii a, ng di sei. Ng di kuk sebeched el mei, kuk sebeched el. Tia a source er a lifestyle er kid el rokui. Tia me a tekoi el bo lurengil e kid a, me a seafood a main dish er a, kid a main tourist attraction. Me di bo kuk toltol, so tirka di me, besides er a kim, kall el milkfish, e tirka dirrek el mla mechell a remrum, okay, kel tiger shrimp. Tiger shrimp. Oh, okay, okay. Tirka mera el research er a sea grape. Sea grape. Ng dirrek el ngar er ngii a omesubel el bebil er a. Oh, seaweed a diak domekang, se di makim. Makim. Kede di makim, di, a ngikl a. Makim. A ngikl a. E ng ngar er ngii a import er a fresh er a Taiwan el mei, right, el mei er a ikel sers er a Aol er a Ngatpang. Me ng sebeched el melai a fingerling er a outside el mei, ng di mo er a sers er chelecha el taem. Di mo er a sers. Di mo er a. Ikel a smooth, kuk mo er a ngii el mo er a kerker, ng kuk mo er a ngii el mo er a sel kora omesubel. Biosecurity. Biosecurity a dirrek el part er ngii el ng ua introduce er a ta er a ngii er a ta er a beluu el mo er a Betebei. Diak kemiu a meduch er a rolel a ktim el kora tekoi er a finance. A lsekum ng sebeched el afford er ngii, sebeched el correct er ngii me ng mo er a dirrek el issue er a tekoi er a conservation er a daob, a tourist. Kuk mo meduch er a tourist, e a ta er a main issue er a tourist er a chelsel a samurai. E a tour guide a most of the time ng diak el chad el omes. Ng diak el mo mekerreu er tia el mo er ngii. A tourist, as long as it's satisfied, te ko er a kekerei me a klou, e di nguu el mo er a ua e ko di. E se, ng mla ta el chad er a medal a Olbiil er a Kelulau er a sel lekebit e tirka a mla er a. Di lately ng diak el sal affected le ng lost a tourism. Di se, just imagine about 100,000. 10 times more a rechad er a Belau el ngar er a, e, uaisei. Ngar er a kora plans er kemiu. Se kid el tour guide me a rokui el tekoi, understand er tia el policies er a. A dul me aki, me a lobengel a ikel state. A sekid el, me a dirrek el di, el a se ki mo er a obis er kemam e rubak, e kemam a mal di tela. Te di four a post officers. A ngar er ngii a teru el tir el kuk ngar er a fisheries development. Me ng, e ki kmal kesonges er a chim. Me a se a le doruul er tirke el state, e tir a dirrek el ngar er a ikel resources. A di me kora doruul er sel help el dirrek el di mo a tekoi er a osisechakl. Ng mle ta el ngar er ngii sel doruul er a se green fence. A di mo er a ikel tour agency, e kuk provide a ikel, se ngar er a ikel kora responsible acts me a lomeruul tirka el tourist. E se bebil er a taem e ng dirrek el ngar er ngii a ikel barrier er a, tel, a di el dedu. Me aki kuk rullii me tel bebil er a rechad er a ikel bebil er a Sina, el oliud a ikel mo, se a ikel teletael. El me aki di, me tel ngar er ngii el oureor el obengkel a Koror State. El meruul a ikel outreach materials el kora olngeseu er a tekoi er a osisechakl e build awareness el. Bebil er tir a, ng diak lodengei, ng di tuk di sorir tia el rengul el mo kerel a ngikel me ng sebechir a sei. Exactly. Tuk tia el di ngar er a ta el kerel a ngikel, me ki ta sel mera el uasei ngar er a ngikel el kirel. Uaisei. E ng diak a lechub er a catch and release. Ng diak a lechub er a tekoi er a ua tourist er a ngar er a. A di ngar er a sports. A di ngar er a sports. Di ngar er a lim, ke kuler mo mal ba, di, no. Uaisei. Ng diak a data el kirel a ngikel. Ng di ng kmal kired el, le ua ngar er a elong me a Ngcheangel a dirrek el kuk mlo kired el uasei ng opermit, e a lsekum ke mla er a ngikel, ng di one a ngikel. Ng kired el di enough el, a ngar er a oktur, se ng diak, te di catch and release, ng diak el olai er ngka el ngikel. Sei. Tia, a kumdasu e le ng, tia kid el moruul er ngii, a solve er a shortness er a employment er kemiu. Communication is the key. Minister er kemiu a mdasu el baseng. E a kede di, kede ngar tiang a dodu el one hour. E tir a replay tiang for another week. Te betok el chad er a omenged a kuk rirrenges er tir el baseng, ka bo mrengesii sel tekingir a, and then e ke help er a one hour statement er kemiu. E te rongesii a rechad er a omenged el rokui me a lta te mo oudengua el eko er kemiu e kede kuk build er sei. Ak dirrek el offer er kemam me a lsekum ng ngar er ngii a training el soam el conduct er ngii, ng soam el okiu el mei el mo me kede film er ngii. E Percy. E nguu el mei me ng, aika, kemam a dirrek el part er tia el society me ng di mo ngar er ngii el rokui. Ng soam el help er kemiu me kom ruul a conduct er a training me kom bai tir er kid. E kede film er ngii and then we play it. Tir el kuk dimlak el attend er aike el training el ngar er ngii a sebechir through their television, e te mo understand er a. The main concern er kid a, se tia, aika el keleched a ngar er ngii. A ul mak tirke el kora appreciate er a minister er kemiu el ousbech a communication, e ng bedengel el osiik a dosi obengkel, e diak a duch el me kede ousbech er a communication. Aike a kora mle question er ngak a diak sal, ngak a kombalai ngii a diak a throw. Aika di kular a question er ngak a soak a kora broad, a di ngar er ngii a kora uldesuir. A bebil a tekoi el somiu el di touch e Percy e. Kemiu kuk keskau el Ng sulang e, ke ru, e ole, tia kid el bo lenguu er ngii a mera el klou a ultutelel el mera el ika el ureram. Promo, kau a mo er a promotion er a fisheries, me a lechub e ng aquaculture, me a lechub e ng di promote er ngii. Di tia kid el media a lmuut el mesisiich tia el ureram. Tia kid el radio, media, radio, me a media, a lesa betok el chad. Kau a kuk di mo er a ureram el obis, e mo er a kerrekeriil, e mo er a sers, e diak a chad el meskemam. E a debel tia el TV er kau e ng di a Belau el oker er a mesa. Me ng kede er a promotion a ki bla mo er a chelsel, se me a ki mal mereng a sulem er tia kid el. Kuk tia el ki me mesaod a ureram. E a ta ngar er ngii a mo remenges e mo, se mo er ngii a meruul a sers, te meruul a ta, te kora oldasu a ngeso el me kuk kora. Ngosuir a, me a te kora oldasu a dousbech, me a ta kede ngar er ngii a ideas el ngar er a, e te olsiik er a lobengkemam e kim dirrek el kim. Ngar er a, el aika el ureram el bo el mesisiich, e le ng kemam a seikid. Aki promote, e le aki promote, ngar er ngii a ikei sesei el ngeso el kim. Aki uasei, aki du, tia el ureor, e ta siang. A chad er a sers a diak a tekingel, diak a mil, diak a delmelel. Aki uasei, aki meskau a teking, me a ami, me aki ngosukau. Le kimam a promote er tia. Bela sel debel a station e deruul aikang e ng dirrek el kmal klou el ureor a dengesu, a dengesu. A derellii el ketel. Tia el tekoi el kemam a remurt er ngii. E tara el osiik a ureor a se tia el mekera e mo tekoi. Ia, kmal, ia, ng kora. Sel kot el appreciate er ngii el a rebebil er a rechad er Belau er chelecha el taem. Kemiu a orrenges er ngak a ta er a mundelekel a rechad er Belau er chelecha el taem, se a outmigration. Sel history er a rebebil er a rechad el ua tirka kid el reverse sel trend. E mei me te er a best er tir el build er a society me mo sebeched el appreciate er ker. E ng kuk di osengek ngak, e a Belau a stress er ker er a sel betok a shortfall er ker. Me aika el doruul a diak doruul because ng soad el make sure ng mo ungil beluu tia el later years. E a omkekerei el chad e moruul er ngii e ng kemanget a osengek. Live through it. Ak kot el appreciate er kemiu el ngar er ngii a opportunity er kemiu el di back and lead. Di kom kiei el make sure e sel mle osengir tirka er a ngar er a mong a continue. E kid a mekerang e omekeroul er ngii me ng mo klou a ta er a takteb sei me a, bus ta ulak me a merek a sulim tia. E kemam a willing el olengeseu. Willing. Me a lsekum ng kemam a lmuut el meskau, e ongerung a ikel kora osengem el kirel a aquaculture me a se ng mekerang a improve er ngii, e ng kemam a mention a shrimps me a ngerang me a ngerang. Yes. How can we get there? Then, klou a belkul do, bok el kirel sei. E ng ngar er ngii a last statement er kau, e okay. E bo er a pursue. Dirrek el betok a temed, e di kuk sesei el movie. Di se, sulang e rubak. E ki omes a ikakid el mechad er a Ngcheangel, ki dirrek el omdasu er a ngar er a uchei, ngar er a medad el taem. Dirrek el kemam, ki dirrek el mekekerei el chad, dirrek el mla mo omes er a ikel dongesonges er ngii. Se tia el aki mkedmokl er chelechang e tirke el kuk oeak uriul el mei te mo mekerang. Me er chelechang a already ki mla mo melechesuar a ringel. Aki omes e meruul, aki dirrek el mera el ulsechakl er tirka el bebil er a rua meklungam me a remekekerei me a remeklou. Se tia el debed tia kid a daob me a beluu. Tia a source er a keled el rokui. Mo diak a rolel a ngerang, di rokui el dolai, di dolai er a daob me a beluu. Aki omes a ikakid el, ikel ngikel me a kim, ikakid a kora omes e ng klou, keled er a daob. E klou, se de lousbech el olterau el dirrek el kuk olengeseu. Income, income el harau a bills. Sei kid a blechoel ki mo omes er ngii e meruul e omekeroul e. Sei kid ki lmuut el receive, lmuut el plant aika kid el mechang e uemed el ngeled. Ng di bek tung. Kmal sulang, rubak. Ak di mle di tilobed er a high school, e merael el mo er a Ngebard. Ak bai mla er ngii el telkib e ak selet, ng diak, a kirek el mo er a Belau. Kuk ak mlo er ngii e ak se tia, ak ngar er a Belau. Sebechek el mo er a chelebacheb, mo er a taki, a ngar er a chei. Me sei kid a kuk mle uldesuek e ak mle er a Belau. E a rechad er a blik a demak me a kmal ngak me a dirrek el di mle chad er a omenged. Me ng se ng diak, tia kid a mera el kora ungil. E lak dirrek el ngar er ngii a ngelekek el bab er kid. Me sel uldesuek el kuk ta el kirel a urerek a se, me a krak el tiang el, e se er a kekerei el bik el story er a demak me a kmal ngak. A ildisel a ngikel, me a ildisel a ruaki, me tia a ua el tekoi el berrous. Me ak kuk ua se ng, me a kede rullii aika el sei kid el tirka el ngeleked el mei a mo ensure tia el beluad. E ng, yes, kede mo er a Ngebard, mo er ngii, mo er ngii, ng di tia. Me ng dirrek el ngar er ngii tia el bebil a sechelik el, me a kesbel a tis el duse. Olek sel ikel beluu a mera el ungil beluu el kse. Olek, ng diak a ngodech el beluu el mo ungil beluu el ua, me a kede. Sei kid a kuk klungul el kirel a Belau. E di kmal soak el mesa a rechad er a omenged el dirrek el tir a ultuil er tia el kerrekeriil, sebechir el melemolem el ngar er ngii, kede medengei se ng di merael el mo takai a ta er a ongchokl. Me a keled a di import er ngii el mei. Me a kede, a debil tisei, mo sebeched el mesisiich el beluu, a mesisiich el beluu a sebechel di ngii el mekelii el beluu. Me a kede oureor, e se a taem e te ose, ngka ng kekerei el buik el di ng sei kid a kuk, se me a kede a diak loureor, e te ta el beluu el mo ungil er a rechad er a omenged, me a tia el kuk ta el tourist el mei, me mesa er a debed, me a rengeleked, especially, ensure tia el kerrekeriil er kid. So sei kid a kuk kora a ua el osengek el kirel tia el tekoi er a. Ng kmal mesaul. Sulang e Joel e kmal mesaul er tia el techall me a ki bai kuk, me a ki bai a ketengam el mei tia el radio er kau. E kid a kuk mong el kuk telmechell e se ki bla mdu el tekoi el ngar er ngii a rechad er a beluu a diak bo el understand er a betok el ng di a mong el mutemel kuk mo kora. E di ngak a ngelekek a chad er a sers e, Joel, ngak a mle chad er a sers, me a Belau. E ngak a kmal omdengei, kmal mekall e kmal merreder er a sils el dengar er a sers er a beluu. Kuk mle soak el kora mo mes er a daob, se mekera teletelel a daob, a duk kora. A beluu er a sers er a daob, bo dengar er a aquaculture. Agriculture. Tia aquaculture a sub sector er a agriculture. Under agriculture, ng di tia kuk ngar er a, kuk sel a daob. Me a kuk mle, me a kuruul er a obis el kora omes er tia el ureor, tia me a kora. Le betok a ureor el ki bo mtuu er a chelsel, me a ngeso el ki mo meet, me a challenges. E mo el mong e chelechang e ng ngar er ngii a teblo el kmal meklou el hatchery el dechor er a obis er kid er a. Aike kid a mle part er kid el kora mle ureor sel taem. Ngak a mla mo 20 years el kureor er a obis er kid er a Marine Resource el oureor er a hatchery. Me ak di ulureor er a hatchery el omes aika el charm el ki mo ruul me a dellomel el tuobed el mo er a sers. El mo el me a mdekui aika el sers, a dirrek el sel mo er aika el dellomel e dirrek el mo mad, e le ng a rechad er a sers a diak el meduch er aika el. A beches el tekoi el dolab el me tuu er a rechad er a Belau, beluu er a Belau. Aquaculture a beches el ureor el di kemdong er a Belau. Me a ki kuk mo start el focus er a rechad er a sers, me a training, me a osiik a basio, me a rechad el semeriar, me a rechad el sebechir, a ki mtry el kora. Bo el mo el aki tia el, ng mo sebeched el omes a sers el ngar er a Babeldaob, me a Beliliou, me a Ngcheangel, er a sers er a kim, me a sers er a ngikel. E melemolem el oureor, e kid a ngeltengat el beluulechad, e kid a kot el betok a high value species er kid, el sebeched el farm, takai. Me ng ngar er a le klou a demand er ngii er a restaurant er kid, me a ikrel Belau me ng dirrek el. E kid a betok a ngar er ngii a chemang er kid, ngar er ngii a rechur er kid el melekoi, shrimp er a tiger shrimp. Tiger shrimp a ngar er ngii er kid, sebechel di mo ngmai er a kerrekerei el mei, melekoi a obechel. Aika el chao el ngar er ngii er kid, me kemam a mla mdechem a ngar er a 27 el chao. Bedengel a chao. Bedengel a chao el aika el tal yard a meklou el motel. 1 yard, over 3 feet. A chimo el, e 15 pound a chimo el ua klungel a chimo. Ikei a salmon er kid. Me ng ngar er a tang. Me aika sebeched el meruul, ng di mo er kid el chad el lmuut aika el tekoi me a kabelment er kid me a remerreder er kid el olengeseu er kid, kid a sebeched el meruul aika. Olema. Aika ngar er ngii a debed, me kede mo, me ngar er ngii a beluu el diak a er ngii me a kim me a diak a, ua. Kid a ngeltengat el beluu. Betok aika kid er kid, e sebeched el meruul a sers el. Me ng kired el mo meduch el ngar er a dechel, el meral me a brak me a kukau, e dirrek el mo meduch el ngar er a kerreker el meral me a kim me a ngikel. E understand er tia el coastal area er kid er tia, a klou a tedei el chad er a Belau. Kired el medengei el uase ng diak di dodengei el ua kerrekar me a, me sei me a kid er a beluu. Kede medengei tia el debed, uase ngera kiei er a Melekeok, ngera kiei er a Omuchel, ngera kiei er a Chelechol, ngera kiei er a, understand tia el beluu, le kid a chad er a Belau a di kiei er a coastal area. Kid a di kiei er a bkul a daob, oumesingd kid a kiei er a bkul a daob. Ng kired el kmal, e a daob tia a kot el, tia a mei el uchul me ng kerreker, tia a mei el kerreker el mo er a rechad er a Belau. O, me ak kmal mereng a sulem er tia el ki mei e kuk mo saod aika. Aika ki bla ki mo saod er aika el state me aika el beluu, me ng ngar er ngii a rengrir e di. Kede melemolem el osiik a rolel e ng mo tekoi aika, me kede ousbech a uldasu er a rechad er a beluu, me a rechad el meduch er aika. Le kid a, aika a beches el tekoi el mer kid, me kede di ke mesuub, osisiu el taem e kede mo er a chelsel e mengetmokl. Kid me a rechedad me a rechad er a beluu a ousbech el le kid a. Tia el kilogram per capita a beluu er a Belau er a seafood. Kid a ngar er a 84 kilogram per capita a chimo el chad er a Belau. Tia a kot el, kot el high consumption er kid. 93% er a ngikel a de consume er ngii er a. O, se mal use tia el kot el bo kudengelii me ng di mla kot el klou el ngii a dongar er ngii. Export a diak a ngar er a temellel. O. Bai di. Me ak kmal di mereng a sulem e de, ngii a chad er a beluu me de kaingeseu aika el ureor. Me aika el, tia el chad el kuk kora ngar er a uldesuir, el sebechir el kmal mei me aki ousbech, e dirrek el smisech aika el ureor. E kmal mereng a sulem er kau me a station er kau me tia el chad. Ia, ak kmal siluub a betok er kemiu er chelecha el sils e Kumdasu el uase a lsekum ke semeriar a rechad er a omenged, e ng beches el beluulechad a bla ltuu er ngii me ng kired el olab a data el mo er ngii. Ke kmal ulechotii a kmal ungil tekoi. A uchul me ng ngar er ngii a obis er tirka el mesuub er ngii, kired el mo medengei el uaseng a doltirakl er a ochur e ng sebechem el ngar er a eou me a rengelekem el mo er a next generation. A lsekum ke di diak moltirakl er a ochur, me ng, ak mereng a suliu el sebechiu el ngar er sei kid e se bleketakl er kid el ua se ngii el mo er a kuk. The study was cool. More you know, the better. Me ng sei kid a dirrek el kede silubii er a chelsel, so, se el soam el mo aquaculture, ng mla mo merek a omesuub. Me a state er kemiu el rokui a ngar er ngii a basio el sebechem el bo moker el ua se ngar er ngii a ungil bo el aquaculture er ker, e te otu. E a ongerung a sebechel el help er kau el go through er a process. E dirrek el help er kemiu el build a sersiu. E mereng a sulir tirka el ngar er a klou a belkul el subject. E ng ko el ta el bo kudengei el ua se a tia el rokir el beluu er a Belau a bai koliu 73 el basent a ngkled. E kid a kmal focus er a export. A di le kid e tia a kmal kede er a ungil siobai. Ng kede di mo kede di kede tia er Belau. Ng di sesei a kora kmal diploma. A bom tia el bla e Percy e mereng a sulem kau me a Fabio me a Dima. Kiriu el mo appreciate er kemiu. Kiriu el appreciate er kemiu er a tekoi el meruul. E te ngar er ngii a meruul a rechad, me a meruul a blai, kemiu a meruul er ngii. E ng a lsekum e ng diak de blengur e ng diak de tekoi a ngar. Ng di sel tekoi er ngii a minister er kemiu el ua se a keled a ngar er ngii. E ng tia kid el meruul er ngii, tia a ngar er a ngar. A bung tia er kemam e kmal mereng a suliu e omdasu el ua se a lsekum e ng ngar er ngii a ta er kemiu el ulemes, e mo er ngii a kerim. E ng sebechemiu el oudengua el mo er a obis er a Ministry er a Agriculture, Fisheries and Environment. E oker a Fabio er a tekoi er a data me a rokui, oker a ongerung a lsekum ng ngar er ngii a kora interest er kau er a aquaculture, e a di kuk se kom oker a Percy. E te dmak el oureor el tedei, me a lechub e kom ask a question el mei er ngak, forward el mo er tir. Kuk mo mes er a TV, el somiu el di ngar er ngii a kerriu, kom oudengua el mei er ngak, me a mo ngar er a lam el omeseu, make sure. Kuk mo klou el ua el mo er sel ngar er a berrous. E di le chimo el tekoi a kumdasu e te betok el chad a diak a supir ngak. Sel lo, ngak a remember a demam, me te kede a chad er a omenged. Di sel losaod er a omenged a rengum illusions. Dimlak a medengei el uasei, a kim kekerei el rui, kede di mo er a bdelul a ngalek el bla kelsebul, sel soad e mera. Sei kid a deruul el mo er ngii, e responsibility. Sei a kora tokubets el program, di le. Sei a teoria, me a sel bo mo er ngii a kim milsuir. A tirke el chad er a Belau, kuk semeriar el chad er a omenged, me a rechad er a Belau di sorir el mo medengelii a klengar. A kom tir kau a mereng a sulir Percy, a mereng a sulir Bongoro, a mereng a sulir Fabio. You guys are doing a good job. E sei a intention er a TMC. Di kid el tedei a Belau rokir el mei listen. E suub a bebil er a tekoi. Ak lmuut el offer er kemam el mo er kemiu er a program. Kom tir a TMC, tirka el staff er kemam, e ke mereng a sulir a Mark. E ungil talk show el mla er a ta el sils. E kemam a mo continuously orrael er tiang. A ta el mo kuk sebechir el mo medengei a understand er a tekoi. Series, tekoi er a governor er a Belau, kom kmal sulang el tedei. Have a nice day. Sulang. Sulang, rubak. Kom kmal mesaul el rokui, e sei a mle program.